2300 days prophecy hei tabui ganv khou ruina pa thau nina cho. Pa thau nimei hei Jerusalem kandi restore khatni rebuild sw dat pi tuang kaganv, degree tii pat pi tuang ka minung tei ruina khatni hei tuang kum tei ruina pa thau nina e twna aniu pa kai kan the verse 25 khou hei. Hei kum e tw tuang nai tei tu Bible khou zauc kai e tw tuang nai tei khatni history khou zauc kai e tw tuang nai tei latdanv hei padeih nai. Latdanv padeih hei tingkum baibaina nai. Hei kum e tw tuang nai tei tu tabui tingkum ta tei lana 2300 days prophecy hei tabui ganv ta tei tabui tingkum ta tei sak lou nina tu. Daniel latku chakiumei kathai ncham za khang zauclou bammei apu asai swmei, apui swmei, anei swmei, akaina, masei hei zumei guayna ta Ravguangc na siamdaina tiiloumei sw diu o. Daniel latku kathai ni chang, Daniel tuang buk hei thay ni de twna guanglou bammei ru khou Ravguangc siam tiiloumei sw diu o. Khou thau makmei hu khou aniu guay ruina Ravguangc khou pum tanei khou kummei thei, aniu guay Daniel latku chapter 9 hei khou thaumei sw khou Tingkauh thangc bammei aniu pu Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc, nang ta kanganvmei nga daina thuanc ku e. Daniel latku chakiumei hei kathai thau puni the, nang kai bamlou pu, nang tuang Bumaengh Nthanmei. Kathai thau nimei ru khou, kinglou nimei ru khou, nang tuang suaihiam buna tiiloumei sw diu o. Nang kazauh manga aniu guay ram khatna si ngam mak e. Khaymei na ram manga nang hu khou guang ngam nuhmei tuang khuang khat, khuang ganv tiswlou pu. Naina bammei tuang ravsuai hei aniu khang theiloumei pu Nazareth Jisu sa zanc mu nai e. Amen. Aniu guay ruina Daniel chapter 8 khou kathai kai kan the. Daniel chapter 8 verse 20 khou akum sw bo tiki, Gabriel ruina mang kaba hei halou, halou khang kai the twna sa e, halou the twna sa e. Mang kaba tei halou khwan sini, Daniel hei mang kaba hei gyan ta mak ge twna sa the. Mang hei kamei hei, kamei mang bammei tuang vision tei gyan ta mak ge twna verse 27 khou hylou the. Verse 27 khou mang kaba hei gyan ta mak ge twna heikumna hylou nga chapter 8 khou luailou kan the. Heikum nga liki tau chapter 9 khou akum sw da bo tiki, Gabriel ruina Daniel ta tei hei mang kaba ta tei hanlou dat khang guang dat puni the, pa kai e tw tuang nai tei. Heikumna mi chapter 9 hei tabui sw bo tiki, aniu guay ruina Daniel chapter 8 verse 14 khou 2300 days prophecy tuang lam tini Daniel chapter 9 khou gaanvsaekc kabah tei hanlou dat puni the. Heikum nga liki tabui ganv khou khou thau bo twmei hei aniu guay ruina chapter 9 khou thay puni the. Mi chapter 9 hei tabui sw bo tiki, mi chapter 9 khou tu Daniel hei vision swna phang dat mak khe, mang swna man dat mak khe kamei hei. Tiki mi chapter 9 hei tabui sw bo tiki, Daniel ruina Ravguangc khou mang kaba tei kamei gyan ta makpui ganv khou, Ravguangc khou kalumna mun thiangna kalum bam khwan the, nap tu chazang kamei hei rav kalum the twna sa the, nap tu sui riri ma, chazang sui riri ma, rav kalum the twna sa e. Mi tuang chapter hei pa kaipui ganv khou, mi chapter 9 khatni chapter 10 hei kazauna pa kaipui ganv khou, mi mikdui kaimei tuang chapter akhat the mi tuang hei kalam thu akum sw bo tiki, Daniel hei kai ta dat nina, kakai han ta dat nina, Jerusalem kandi thangc, kakandi thangc, Juda kandi thangc ta dat nina kamei hei kalum khwan the. Kapui kapu ruina kata puan paloupui bam thangc kamei ta dat nina kamei bam khwan the. Aniu guay chapter 2 khou ni how kan the khatni, khat chapter 3 mi kumhmei guay khou Daniel ruina rav kalumpui ganv khou akum sw bo tiki, Jerusalem kandi thangc katuang ravkai, Jerusalem ravkai biak thangc kazauh puan kanrina kalum e twna sa the. Heikum nga liki kamei ruina ni chapter 8 khatni chapter 9 khou pa kai de re thei, kakandi thangc ta dat nina, kakandi thangc 70 years Jeremia ruina sa paloumei tuang, sa kailoumei tuang prophecy tei tang puni the, 70 years hei tang puni the, Babylonmei tuang bangc khou bammei hei tang puni the, hian kan puni the twna kalung gayna Daniel hei kamei hei rav kalum khwan the. Kalung gayna kai ta dat nimei rui, kai ta dat nimei tuang chwn rui padikna kamei hei bam khwan the. Tiki kai ta dat taw mak khe. Kapui kapu thei kan tha, kapui kapu ringc bam di hei twmei tuang pauna sini kamei khat si chu dat mak khe. Ravmaengc ta kalummei kandih thangc kamei bam khwan the mi ganv. Kai ta dat nina bam the tiki kamei hei kai ta taw mak khwan the. Tiki Israelmei ganvsaekc, Judamei ganvsaekc thu kai ta dat han khwan the. Jerusalem kandih thangc, kapui kapu ruina puanc paloumei tuang kandih thangc ta taw dat khwan the. Tiki Daniel hei thu amu swna, tani tanina, kakai ta dat han khang rui, nap tu cha zang manga mun thiangna rav kalumna bam khwan sini kai ta dat taw mak khwan the. Mi tuang chapter hei meic zaeng simei khat the kalam thu, Daniel hei kakai ta dat taw mak khe. Tani tanina ta dat taw mak khe. Ai alau sw bammei ganv khou ni akum sw bo. Mi kumhmei tuang similar, chamv raramei tuang situation akhat ariu khwan the. Ai ni alauna bammei dau Lamsang thangc RCS khang ku bampui ganv khou akum sw bo. 2008 ram ge the, 2009, 10 hei kumhmei ganv the. Alau swna school ku bampui ganv khou akum sw bo. Exam hei thaluai the, final exam hei thaluai the. Kai ta khang ready di the. Pung 12 kai makmei hu khou exam hei thaluai zayna thaluai the. Rey khou thaluai, exam baihmei khang suang thaluai zayna kalam thu kai ta nimei tuang chwn ruina exam tharuai rap pi le, duilou tang nga khatni pheyban kadip luaina, puan rai pui, piu chui ri rina, gate khou ding a khwan bam the. Thow ta khwan bam tuang ki, apu khatni apui ruina kai tat khang, la khang kai datmei ta tei khwanna bam the. Gate khou tin ba the, auto hei thek kai the. Mi hei apu hung di thi de, suai dat pulak thi de twna zauna bampui ganv khou, meic rammeipuipu, apammeipui pu bam khwan the. Pung 12 kai the, pung 1 kai the, kai mak khe. Pung 2 kai the, kai mak khe. Khwan ryanra the. Tiki kai ta nimei tuang, kai tang nimei tuang, kai lwn how nimei tuang ram neihla khang ta tei ning chakloupui ganv khou, ryanramei akhatna sini, ryanramei ariuna bam khwan sini, ryanramei ta tei chaklou manga khwanna bam khwan the. Thow sini, pi hei chap chana, thow tailouna, pheyban piu chui ri rina, taw thu apui apu ta tei khwanna bam khwan the. Pung 3 kai the, gate khou tin ba dat the, auto le kaniw hei them kai the. Mi hei suai dat pulak thi de, apui apu bam khung di di de twna ning bam khwan e thei, gate lan pat re tw tuang nai thei, apammeipui pu bam dat khwan san the. Heikum nga le ki, apammeipui, apammeipui guay thu neihla, neihlana kai ta ngam kan the. Tiki, tabui sw bo, pung 3 hian kaipui ganv khou phone sw kai the. Asei hei kai tang ngam pulak khe, athuanlou khwan ruina, nangniw ai ta tei la khang kai dat tu ni the twna sapui ganv khou, meic lung baklang, baklang akum sw bo, meicpi ba the, meicpi ba nga le ki, meicpi chaeng nga le ki, naw khwan the. Kalam thu, kai ta nimei ta tei kakhat lang, kakhat langpui ganv khou, kai ta nimei tuang chwn rui, padikpui ganv khou, puipu zauc lwn how nimei rui, padikpui ganv khou, meicpi bana naw the mi ganv tei. Mi kumhmei tuang kumcna, Daniel ta tei ni, ning chakloupui ganv khou, Daniel tuang hei chapter 9 kamei, kai ta dat ni lang, kai ta dat ni lang lang, kapui rui puanc paloumei tuang kandih thangc, Jerusalem kandih kasiamh tau ta khang, Jerusalem ravkai kasiamh tau ta khang, kamei, kumhmei tuang chwn ruina, padikna bam khwan sini kai ta dat taw mak khwan the. Mi tuang chapter hei, meic zaeng simei tuang chapter akhat re, kalam thu, alau taw ni alau de, tiki, alauna bampui dau, kai ta nimei tuang chwn tuang experience ti le, kakhan kariuloupui ganv khou, Daniel hei ni, akumhna kalungning hei ti, kai ta nina bammei ta kalungning bak bam khwan ni ni twna, meic khang chakloupui tuang khat nai e. Heikum nga le ki taw thu, kamei hei vision ta tei hei, gyan ta mak khe twna sa e. Heikum nga le ki chapter 8 khou ni, Gabriel ruina, mang kaba guay ta halou mak ge. Mang kaba ganvsaekc thu hanlou khwan the. Hanloumei kaba ti sini thay tang mak ge twna sa khwan the. Hanlou makmei, hanlou makmei vision ganvsaekc ni nai e. Tabui vision ta tei twna sa bo, Hebrew lat khou chazon twna sa bammei tuang mang kaba guay tei thu hanlou kan the twna aniu chapter 8 khou kathay kei kan the. Mare twna sa e, vision twna samei hei Hebrewmei lat thangc mare twna ni sa e, chazon twna ni sa e. Mi chapter akhatna lungc khou sini vision twmei lat hei kanei swna pak pat the. Chazon twmei lat, chazon twmei tuang vision ta tei hanlou khwan the. Tiki mare twna sa bammei tuang vision ta tei thu hanlou mak khwan the. Heikum ngal le ki, mare twna sa bammei tuang vision ta tei hei ni 2300 days prophecy hei ni Daniel chapter 8 khou Gabriel ruina hanlou mak khwan the. Hanloumei kaba tina sini thay mak khe. Hanlou makmei ni nai khwan the. Heikumna bam bapui ganv khou tau thu chapter 9 khou pa kai khou, chapter 9 verse 1, Medimei Darius Xerxes na mpouh rui Babylonmei guangcdic khou guangc sw bam khwan e. Darius Xerxes na mpouh twna sa khwan e. Medimei Darius Xerxes na mpouh twna sa bammei hei aniu English hang pa pare tu, pa e tw tuang nai tei Xerxes twmei phaan tei Artaxerxes twna aniu ai pa riu puni e. Verse 2 khou pa kai khou, kamei guangc swmei reyliangmei kum nthanmei latrik guay ai kathayna ringhpouc rui muhzwng Jeremia khou dincloumei Jerusalem ta sw kamut kamaina tingkum 70 ganlou nimei lam khou kakhatna bam khwan e. Aniu ai Jeremia chapter 25 verse 9 to 13 pa pare tw tuang nai tei tingkum 70 rap khang Babylonmei tuang bangc bam puni twna Jeremia tuang book khou hylou puni. Mi Jeremia ruina hyloumei ta tei Daniel ruina kathayna bam khwan the. Tabui zaeng khatni mang kaba tei tabui zaeng thay mak tuang cho, khatni Daniel hei now the twna sa e. Aniu chapter 8 khou pa kai e tw tuang nai tabui zaeng cho tiki kamei kalung ning gay khwan the. Tingkum 70 bam nimei tei tingkum 2300 bam pung di thi de twna Daniel hei kalung ning gay the. Mi zaeng ruina kamei hei gan ta mak khwan the. Gan ta makpui zaeng khou rui kamei tau thu Jeremia ruina saloumei tuang tingkum 70 Babylonmei tuang kandih khou bam bangc swna bam puni de twna saloumei tuang prophecy ta tei pa nga laki kathay laki bam bam e twna aniu chapter 9 khou aniu pa riu the. Mi hei aniu ai ruina 539 BC khou the. Verse 3 khou pa kai da khou, ai Poubauhmei Ravguangc khou lwm gutna huayneyna kakhou huay chana mun thiangna zaengsi phey mbaanvna khatni mbut khou dungcna bam khwan e. Tabui zaeng mun thiang tuang cho Daniel hei, khatni zaengsi phey mbaanv nga laki, khatni napganv tugay zanggaymei tu mak nga laki mbut khou dungcna bam khwan e sa e verse 3 khou. Tabui zaeng cho tiki kamei hei Israelmei nac nunc khang ta tei ning saklouna khatni tingkum 2300 bam pung di thi de twna ningpui zaeng khou ruina khatni tabui zaeng cho tiki Ravguangc ruina tingkum 70 nangniw bangc swna bam puni de twna saloumei hei tabui prophecy cho tiki conditional prophecy bam khwan e. Kalam thu kaniw ai ruina latliammei tw tuang nai thei, khatni Ravguangc ruina chwnmei tuang taanv taanv mak ge tw tuang nai thei, zauczihmei tuang baanc khou tingsaeng zaeng bam nu bam nipui zaeng khou ruina mi ta tei Daniel ruina amei nunc guay hei lat piu mak nga, Ravguangc tuang latdanv piu mak nga, Ravguangc ruina samei tuang latdanv ta tei piu mak tat mak, Ravguangc ruina samei tuang lat ta tei piu mak ge tw tuang nai thei tingsaeng zaeng sini zauczihmei tuang baanc, zauczihmei tuang kandih khou, rav maengc ta kalummei tuang kandih khou tingsaeng zaeng bam pung thi de twna kalung gaypui zaeng khou ruina mun thiangna khatni zaengsi phey mbaanvna khatni mbut ding khou kamei hei dungcna bam bam e twna sa e. Verse 4 khou, ai rui ringhpouc Ravguangc khou huayneyna amei nunc paap kalouna bam khwan e. Ai rui sa the, He Poubauhmei Ravguangc, nang hei dai e, kumna aniu nang ta champouh e. Nang thu nang tuang latding ge ge, kumna nang ta nzianmei khatni nang tuang latdanv piumei nunc ta tek makna nzian bam e. Verse 4 khou ruina verse 19 phou pakai e tw tuang nai thei, Daniel ruina Ravguangc khou huay chamei tuang kalummei tuang prayer sin the mi hei. Bible khou record khou zauc kai e tw tuang nai thei, mi kumhmei tuang ravranv kalum hei pang pangna ariu mak e. Mi kumhmei tuang ravranv kalum hei. Tabui thiak swna kalum bo Daniel hei? Katuang paap zaeng khang, khatni kamei nunc guay tuang paap zaeng khang kalum khou ni, mi khou lesson daihmei khat la nuh mei thu, ai hei ravchaptat the ki, ai hei simei tuang taanv tat mak khe ki twna, aniu guay ruina sana khatni rey reyna bam nuhmei tuang, rey reyna bam nuhmei tuang kaganv ra mak ge, khatni rey reyna bam nuh mak ge. Aniu guay pammei, aniu guay tuang phwamling khou bam bammei, khatni meic baihmei, ai thu ravkai tat chuyna tat bam tiki, tingmei pum tat bam tiki twna rey reyna bam khang ra mak ge. Ravkai tat makmei nunc guay ta tei ni, khatni ravchap rariak khou gut makmei nunc guay khang ta tei ni kakhatlouna, ra hei, rariak hei ningna bam nina de twna, mi kumhmei tuang lesson hei ni aniu guay pa pat re. Kalam thu Daniel hei, Daniel tuang record zauc kai e tw tuang nai thei, kamei hei taanc lanmei tuang maansei ruina swlak nimei tuang record akhatna simei e, chumzihmei maansei akhat swna bam khou ni tiki, katuang paap zaeng khang twna ni kamei sa khou ni, kum nga leke, kaniw guay kandih thangc rui guangmei maansei, Israelmei tuang maansei guay khang ta tei, mi kumhmei nunc guay tuang paap zaeng khang tei nganvna kamei ruina Ravguangc hu khou sa ndauh nga leke, guaklou o twna sa nga leke, ra kalum bam khou ni, mi zaeng ruina aniu ra ningmei hei aniu guay rana khang ning nuh mak ge. Aniu guay rana tingkauh tat ri thei luai tiki, akai kaikhunc thu ravchaptatna bam the luai tiki, o, gay de mi kiu ni tiki, mi kumna bam lak nina de. Kalam thu Daniel ruina tabui sw bo, katuang kandihmei maansei guay ta tei ni ning chaklou nga leke, kalum nga leke, ra ning makmei guay ta tei ra ning guang dat khang rui twna, kalungning bakna, mun thiangna kalum khou ni, mi zaeng ruina aniu guay ni Khristianmei akhat swna aniu guay rana khang ta ning mak nga leke, ravkai tat mak bammei, zauh zangna bammei, khatni puipu latpiu mak nga bammei guay khang ta tei ni chaklouna aniu guay hei ra ning nina e, na kadiatlou ni e. Verse 4 khou ruina 19 phou pakai e tw tuang nai thei, mi guay hei Daniel ruina Ravguangc khou kalummei tuang verse sin the, mi zaeng ruina ai pakai lak khe. Verse 20 khou vision ai Gabriel ruina hanlou dat puni, mi ta tei aniu guay zauc kai khou. Verse 20, ai kumna huayney kai the, apaap khatni amei Israelmei paap kalauna khatni katuang nthanmei ravkai khou tiguanglou dat khang ringhpouc Ravguangc khou huay chana bam khou ni, nthanmei Jerusalem kandih thangc tei guang han dat khang rui twna, mun thiangna kamei hei kapaap khatni Israelmei tuang paap kalauna kamei hei ra kalum khou de twna verse 20 khou ni how the. 21, ai huayneyna bam khou reymei ndauhman khou howlou kanmei Gabriel tei ai bammei bam nzuanna sam guang the. Hei tei tingzin khengmei ganv khwan the. Kamei rui akhou sa the, Daniel, ndauhman kaba tei nang khou tithaylou khang ai guangpui tuang the. Daniel chapter 9 khou pakai e tw tuang nai thei, Daniel chapter 9 khou mang hei khatni vision hei kamei mang man dat bo, khatni vision hei nai dat bo, chapter 9 khou vision akhatna si nai dat mak khe. Gabriel ruina mang kaba, vision kaba tei hanlou dat khang guang bammei tuang kaba thu tabui sw bo tiki, chapter 8 thangc man kanmei tuang vision tei hanlou dat khang rui guang dat tuang e. Aniu guay ruina thay, thaylou nimei akhat dat ruina, chapter 8 khou ruina chapter 9 hei tabui tingkum azuh gap nai bo tiki, tingkum ruhna akhat rap khang gap nai e twna sa e, lari himei nunc guay. Verse 23 khou pakai da khou, nang Ravguangc khou huay sa thau khou tei kamei rui nang khou ndauhlou kan the. Kamei nang tei nzian e, kumna kamei rui ndauhloumei tei nang khou dinclou khang ai guangmei tuang e. Ndauhman tuang kaba tei ai rui dinclou puni the, nking suina, nking thu. Nang Ravguangc khou huay sa thau khou tei kamei rui nang khou dawlou kan the. Heikumna sa khou ne. Kamei kalum rap khou ta ruina dawlou tuang di the twna sa. Dawlou kan the twna sa e. Heikum nga leke, tabui vision ta tei halou da bo zauc kai khou. Verse 24. Tingkum chanei mang kaba hei tau thu Gabriel ruina halou da the. Tingkum chanei luan, riak chanei hei nangmei nunc khatni nang tuang nthanmei kaidai ta paap khatni simei khou rui tiduaklou khang Ravguangc rui tamloumei ganv dak the. Ndauh man khatni dinc kasuakmei tei guang tang khang paap kuaklou puni the, khatni tingsaeng nzihmei tiilou puni the. Kumna nthanmei ravkai tei tat gut dat puni the. English lat thangc ni pa tu khou gan ta makpui zaeng rui na. 70 weeks are determined for your people and for your holy city to finish the transgression, to make an end of sins, to make reconciliation for iniquity, to bring an everlasting righteousness, to seal up vision and prophecy, and to anoint the most holy. 70 weeks are determined upon thy people twna heikum sa khou ne. Hapta 70 hei tamloumei ganv dak the twna sa e, sa khou ne. Nangmei nunc guay khang twna sa khou ne. Nangmei nunc guay twna sa bammei thow ta cho tiki Daniel ta sa bam tu the. Daniel hei tabui kandih thangc rui guang tu the. Jerusalem kandih thangc rui guang tu the. Jews mei the. Kum nangmei nunc guay twna sa e tw tuang nai thei. 70 weeks are determined. 70 weeks hei nangmei nunc guay Jewish mei khang the twna sa khou the. Aniu guay rui na Matthew chapter 10 verse 5 le 6 hei ni pa zauc khou. Verse 5. Mi ruhna kanei ti hei Jisu rui ndiulouna kaniw khou mi kumna kadilou the. Nangniw Gentile mei khou tat riu, Samaria mei tuang kaidai guay khou ni tat riu. Tiki maan kanmei lauziu Israel mei khou tat ro. Aniu guay hei mi tuang verse hei pa kai e tw tuang nai thei aniu guay tabui gan ta mei pat bo tiki. 70 weeks, 70 weeks hei zaeng azuh bo. Tingmik swna pa pat de re tw tuang nai thei. 490 days pat the. Tingmik 490 days khang pat the. Heikum nga laki year day principle, Numbers khatni, Numbers 14 verse 34 khatni Ezekiel 4 verse 6 tuang theilayna. Tingmik hei, tingmik akhat hei tingkum akhat the twna sa khou the. Heikum e tw tuang nai thei. 70 weeks hei tingmik azuh cho. Mi hei 490 years pat the. Mi tingkum hei Israel mei khang the. Israel mei khang tamloumei tuang ganv dak the twna sa khou the. Mi zaeng rui na Jisu Khrista rui na katuang ministry ganv khou tabui sw bo. Kaziapmei nunc guay ta tei. Gentile mei tuang kandih thangc tat riu, gaychamv dinc tat riu. Khatni Samaritan mei kandih thangc gaychamv dinc tat riu. Tiki maan kanmei, nang, maan kanmei Israel mei nangmei nunc guay khang ta tei dincna tat ro twna sa khou the. Heikum nga laki John 4 verse 22 khou ni tabui sw bo. Tiki ringh bam hei Jews mei khou rui guang khang de. Salvation is from the Jews na heikumna sa khou de. Tabui zaeng cho tiki mi hei Israel mei khang tamloumei tuang ganv dak khou the. Gentile mei khang tamloumei tuang ganv dak ram e. Heikum nga laki Matthew chapter 15 khou ni akum sw bo tiki Gentile mei twna pui akhat rui na kana ta tei tigaylou dat khang twna sapui ganv khou. Akumna tu bammei tuang, ai rui na ana nunc guay khang tii nimei tuang tian ta tei akumna si khang tii nina cho twna heikum nga laki Matthew chapter 15 khou heikumna salou the. Tabui zaeng mi kum, aniu guay rui na howpui ganv khou partiality naimei tuang kumna aniu guay New Testament khou aniu guay azuh pa tow e. Gaychamv hei thu Gentile mei nunc guay dinc tat riu twna Jisu Khrista kahak rui na heikumna saloumei hei. Mi hei tabui zaeng rui cho tiki mi hei tamloumei tuang ganv dak, 490 years tamloumei tuang ganv dak hei tang makpui zaeng khou rui na, luai makpui zaeng khou rui na, heikumna Jisu Khrista sa tuang e twna sa e. Mi 70 weeks are determined upon thy people, Jewish mei khang, hapta 70 rap khang tamloumei tuang ganv dak the twna sa khou de. Heikum nga laki, mi hei tabui khou rui sw tap pat tuang cho. 70 weeks, 70 weeks prophecy are determined. Determined twna sa pwkhou, chatak twna sa e. Kaba ruina to cut, to decide, to decree, to ordain, to appoint, to mark out. Aniu ai ruina New English Bible khou zauc kai e tw tuang nai the. To mark out twna sa khou de. To mark out, to cut out twna sa e tw tuang nai the. Sw tap pat khang, tabui khou rui sw tap pat khang. Tabui khou ruina tau tap pat khang. 70 weeks hei tabui khou ruina tau tap pat khang tw tuang nai the. 2300 days prophecy, 2300 years khou tei ruina tau tap patmei tuang kaganv dak the twna sa khou de. Heikum nga laki, samna na 25 khou ta kai da kho. Mi hei chaklou o, khatni kabah thay o. Jerusalem kasiamh thau dat khang latdanv tiipat khou rui thauna, Ravguangc rui kadaloumei, kapy swmei, guang makmei dak khou tingkum chanei luan chanei guang puni. Jerusalem tei chengdai mpeyna swlouna khatni rih gak bam taanna kasiamh thau dat puni. Kumna hei tei tingkum chanei luan riak charukna kanei puni, tiki hei tei ryanramei ganv sw puni. English la thangc ni pa ta kho. Know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and build Jerusalem until Messiah the Prince, there shall be 7 weeks and 62 weeks. The street shall be built again and the wall, even in troublesome times. Aniu ai ruina thailou khang, from the going forth of the command to restore and build twna sa khou ne. Restore and build tw bammei tuang hei explain sw dat zauc kho. Jerusalem kasiamh thau dat khang latdanv tiipatmei khou tei rui thauna twna sa khou the. Tabui ganv khou rui aniu ai ruina mi hei 2300 days prophecy hei tabui ganv khou ruina pa thau nina cho tw tuang nai e thei. From the going forth, from the going forth of the command to restore and build twna sa khou ne. Jerusalem ravkai khatni Jerusalem kaidai kasiamh thau dat khang, kasiamh thau datpui tuang latdanv tiipatmei khou tei rui thauna twna sa khou ne. Tabui ganv khou kum e tw tuang nai thei, tabui ganv khou Jerusalem hei kasiamh thau dat khang latdanv tiipat bo. Zauczihmei tuang kandih ruina, Israelmei tuang zauczihmei tuang guangc ruina tabui ganv khou Jerusalem kaidai khatni Jerusalem ravkai hei kasiamh thau dat khang tabui ganv khou latdanv tiipat bo zauc kai kho. Latdanv tiipatmei hei padeih swna nai. Heikum e tw tuang nai tei thu tabui tei, tabui latdanv ta tei, tabui latdanv khatni tabui tingkum khou tei ruina chak thau nina cho. 2300 days prophecy hei tabui ganv khou ruina pa thau nina cho. Pa thau nimei hei Jerusalem kandih restore khatni rebuild sw datpui tuang kaganv, decree tiipatpui tuang ka, mi nungc tei ruina khatni hei tuang kum tei ruina pa thau nina e twna aniu ai pa kai kan the verse 25 khou hei. Heikum e tw tuang nai tei thu Bible khou zauc kai e tw tuang nai thei khatni history khou zauc kai e tw tuang nai thei latdanv hei padeih nai. Latdanv padeih hei tingkum baih baihna nai. Heikum e tw tuang nai tei thu tabui tingkum ta tei lana 2300 days prophecy hei tabui ganv ta tei, tabui tingkum ta tei chaklou nina cho. Reymei tuang latdanv hei. The decree of Cyrus the Great in 536 BC. 536 BC khou ni Cyrus guangc ruina latdanv pat khou the. Jerusalem kandih kasiamh thau dat khang, Jerusalem kaidai kasiamh thau dat khang. 53, heikum nga laki, kaneimei khou ruina, the confirmatory decree of Darius I in 520, Ezra chapter 6 verse 1 to 12 zauc kai e tw tuang nai thei. 520 khou ni confirmatory decree of Darius I, 520 BC khou ni latdanv pat dat khou the. Heikum nga laki kathumhmei khou ruina the decree of King Artaxerxes in 457, Ezra 7 verse 1 to 26 khou ni latdanv pat dat khou the. Kum nga laki padeihmei khou kum 445, the permission by Artaxerxes to Nehemiah in 445 BC. Mi hei tingkum padeih nai the khatni latdanv twna sa khou tau ha. Latdanv padeih swna nai the. Hei kum e tw tuang nai the tu tabui latdanv ta tei khatni tabui tingkum ta tei chaklou nina cho khatni la nina cho. 2300 days prophecy kahow thau nimei kaganv ta tei. Aniu zauc kai khou. The decree of Cyrus the Great in 536 BC, Ezra 1 verse 1 to 4 zauc kai e tw tuang nai thei. Khatni Ezra 1 verse 1 to 4 khou zauc kai e tw tuang nai thei. Mi tuang decree ta tei how puni. Mi hei tingkum twna ni sa khou, tingkum 2300 tuang prophecy ta tei, khou thau nimei kaganv ta tei, la nuh mak ge, khatni 2300 days prophecy khou thau nimei kaganv hei, 536 BC khou ram mak ge, tabui zaeng ruina, tiki. 536 BC khou ruina pa thau e tw tuang nai thei, tingkum 483. Tingkum 483, mi hei 69 weeks re, 69 weeks hei zaeng azu cho tiki, 483 days nai e. Mi hei tingkum swna guan pat re tw tuang nai thei, year day principle, Number khatni Ezekiel tuang theilayna. 483 years swna pa pat re tw tuang nai thei, tingkum 53 BC pa pat re. 483 pa pat re tw tuang nai thei. Hei kum nga laki, 7 weeks khatni 62 weeks tang hei, Jisu Khrista ta tei anoint sw puni e twna sai, thau tei puni e twna sai. Hei kum e tw tuang nai thei tu, 536 BC khou, 536 BC khou tw rui thauna tingkum 483 hei pa pat re tw tuang nai thei, 53 BC khang pa pat puni. Aniu ai ruina zauc kai e tw tuang nai thei, 53 BC khou Jisu Khrista khat sin puan. Jisu Khrista guang puan ma, 53 BC khou. Mi zaeng ruina 536 BC hei thu zai lang e. Khatni zai hak di he, Jisu Khrista guang puan nimei. Mi zaeng ruina 536 BC tuang latdanv ta tei, 2300 days prophecy khou thaumei tuang kaganv ram mak ge, khou thaumei tuang tingkum ram mak ge twna dai. Hei kum nga laki, Cyrus ruina Jerusalem tei restore khatni rebuild sw dat tho twna sa mak ge mi tuang latdanv khou tei. Aniu ai ruina chapter 9 verse 25 khou akum sw bo ke. From the going forth of the command to restore and build twna sa khou ni. Restore and build, restore and rebuild. Restore khatni rebuild, build twna sa bammei tuang kaba hei cham e twna ni chaklou gay mak khe. Restore twna sa bammei kaba thu maan kanmei khou tw ruina lou guang hanlou dammei. Nang tuang kandih maan kanmei khou khatni leader post khou theilayna, leader post khou sa e tw tuang nai thei. Nang president phungc bammei khou tw rui maan kan, president tuang post khou maan, president post maan kanmei ta tei lou guang han dammei, ngam phang han dammei, hei kummei ta tei restore twna sa e. Nang tuang kandih maan kanmei ta tei, lou guang han dammei ta tei restore twna sa e. Rebuild twna sa bammei thu, bak kai kanmei, bau kai kanmei ta tei kasiam thau datmei ta tei rebuild khatni build twna sa e. Mi zaeng ruina reymei tuang latdanv, reymei tuang latdanv, the decree of Cyrus the Great in 536 BC hei thu restore tw mak ge, restore kamei latdanv patpui ganv khou restore twmei lat hei sinsw mak khwan the. Kalam thu restore twna sa bammei hei kasiam, restore khatni rebuild sw dat puni twna sa bam tabui cho tiki, Jerusalem kandih, bak kai kanmei tuang daungeng guay ta tei kasiam thau dat puni khatni maan kanmei tuang sasuan, guang tuang sasuan khatni leader post khatni amu ruina ta nimei tuang, hei kummei tuang thouna guay tei maan ngam kan the. Mi guay ta tei nai han dat puni restore twna sa tuang e. Mi hei, the decree of Cyrus the Great thu tabui sa bo, bak kai kanmei tuang Jerusalem temple ta tei kasiamh thau dat tho twna sa tuang a de. Restore twna sa mak ge. Mi zaeng ruina the decree of Cyrus the Great in 536 BC hei thu, khou thaumei tuang 2300 days prophecy khou thaumei tuang kaganv ram mak ge, tingkum ram mak ge. Kaneimei khou the confirmatory decree of Darius I in 520 BC, Ezra 6 verse 1 to 12 khou pa kai e thei how ni. Mi hei ni 2300 days prophecy tuang khou thaumei tuang kaganv dak ram mak ge. Tabui zaeng rui twna sa e thei, Jerusalem temple ta tei kasiamh thau dat khang twna bam pui ganv khou, Samaritan mei nunc guay ruina athung thau pui ganv khou, kaniw hei kasiamh mak nga laki, kasiamh ngam mak nga laki, Jerusalem kandih khatni Jerusalem kaidai, Jerusalem ravkai hei kasiamh thau dat ngam mak nga laki, tabui sw bo, kakai kakai rana, kamei kamei ruina lungc bammei tuang kai sem hei kasiamh thau khang ni. Kasiamh thau khang ravkai ta tei kasiamh thau khang latdanv pat the tiki, kasiamh mak nga laki galou the. Kalam thu Samaritan mei ruina athung thau pui ganv khou, mi hei kasiamh nuh mak nga laki talou khang the, kakai rana kasiamh thau khang the. Number 3 ruina, the decree of Artaxerxes in 457, Ezra 7 verse 1 to 26. Aniw guay ruina pa kai e tw tuang nai thei gay ran ni tuang e tiki, kaganv mak pui zaeng ruina pa lak khe. Zauc suina kathai suina kathai kai e tw tuang nai thei, tabui tuang latdanv ram ti ti bo zauc kai khou. Mi hei, mi tuang latdanv hei tabui sa bo tiki, restore and rebuild Jerusalem twna latdanv pat kan the. Mi zaeng ruina, kum 457, the decree of Artaxerxes hei, mi kaganv ta tei, mi tingkum ta tei, 2300 days prophecy khou thaumei tuang kaganv dak the twna nai. History himei azuh, Bible kathaimei azuh guay, tabui zaeng tiki, latdanv pat pui ganv khou, nang tuang Jerusalem ta tei restore sw dat tho, khatni nang tuang Jerusalem bak kai kanmei tuang, bau kai kanmei tuang, mei kanmei ta tei kasiamh thau dat tho twna latdanv pat the. Reymei tuang latdanv ta tei thu, ngam le kaniw, nangniw guay Jerusalem kandih thangc tat dat tho, tat dat nga laki, nangniw guay rana tuang, nangniw guay ning swna saswan sw nga laki, nangniw kasiamh thau dat tho twna latdanv pat mak ge. Nangniw tuang, nangniw rana ruina lo kasiamh nga laki, nangniw guay lungcna, Jerusalem kandih khou lungcna bam dat tho twna latdanv pat mak ge. Tiki 457 khou thu akum sw bo tiki, nangniw guay ruina tahan dat tho, nangniw kai thangc Jerusalem thangc tei tahan dat tho, bak kai kanmei tuang, bau kai kanmei tuang, daw ngek, aguay, ri, tuang ngek guay tei kasiamh thau dat tho, khatni rang guay tei kasiamh thau dat tho, Jerusalem temple ta tei ni kasiamh thau dat tho, khatni nangniw guay tuang lo, maan kanmei ta guay ta tei, khatni nangniw tuang ngam guay ta tei, post guay, leadership tuang post guay ta tei kasiamh han na nga laki, kandih akhat swna lungc dat tho twna, kum 457 BC khou the decree of Artaxerxes, Artaxerxes guangc ruina latdanv pat kan the. Mi zaeng ruina, mi tuang tingkum ta tei hei 2300 days prophecy e twna kai. Zaeng ni khatna kathai twna kathai pangamei tuang prophecy ram mak ge mi hei. Zaeng tazu tazumei rammei ruina Bible study swna lana kathai bammei tuang topic de. Mi zaeng ruina aseina khatni taw dangc a kinglouna gyan ta ni tuang ram mak ge, kathaina ni bam khou kathai pat puni de. Heikum nga laki padeihmei khou ruina tabui sw bo, permission by Artaxerxes to Nehemiah in 445 BC. Permission by Artaxerxes to Nehemiah. Nehemiah ta permission tiimei. Mi hei ni kum 445 BC ta tei de ni 2300 days prophecy tuang khou thaumei tuang kaganv dak ram mak ge. Tabui zaeng rui twna sa e thei, 445 BC khou ruina pa thau e thei, Jisu Khrista ta AD 37 khou baptize sw pan the. Khatni AD 41 khou Jisu ta cross khou swluai puni the. Stephen ta ruina 44 AD khou taw kuam luai puni the. Mi hei ganv khatna rui sini chumhmei twna sa, la ni tuang ram mak ge, khatni chumhmei twna sa zam mak ge. Kalam thu aniu ruina thay the. AD 37 hei thu Jisu Khrista bam dat mak khe. AD 37 khou Jisu baptize sw e twna Bible scholar ruina kakhatna sini nuh ni tuang ram mak ge, nuh ni nuh mak ge. Jisu Khrista tabui ganv khou baptize sw bo, 27 AD khou baptize sw e twna aniu rui na, latrik kathaipui ganv khou, Bible kathaipui ganv khou, history kathaipui ganv khou, AD 27 khou hei Jisu Khrista baptize sw e twna aniu rui na kathai pa puni the. Khatni, AD 41 khou Jisu ta cross khou swluai e twna khatna si la ni tuang na the. Mi zaeng rui na 445 BC khou pa, 445 BC khou rui na pa thau e tw tuang nai thei, 2300 days prophecy hei Jisu Khrista thei nimei hei nian hak the, khatni baptize sw nimei hei nian hak the. Mi zaeng rui na, mi hei ni 445 BC khou permission di kanmei tuang ta tei, khwang ganv ta tei, latdanv ta tei, 2300 days prophecy khou thaumei tuang kaganv ra mak ge, khatni tingkum ra mak ge na lai. Verse 26, Kumna mi ganv tei luai guang pwkhou Ravguangc rui kadahloumei kapy swmei ta nzih makna swluai puni. Kaidai khatni Israelmei tei pumtan ban tanmei dihsinpou akhat tuang rihmei rui rih keyna swmulou puni. Luailou nimei tei Ravguangc rui chamdaloumei, surih khatni sw kamut kamaimei rui duidai kum guang puni. English thangc pa zau khou, And after the 62 weeks, Messiah shall be cut off, but not for himself, and the people of prince who is to come shall destroy the city and the sanctuary. The end of it shall be with a flood, and till the end of the war. And after the 62 weeks, 7 weeks and 62 weeks twna sa khou ne, 7 weeks tang, 62 weeks tang hei Jisu Khrista ta tei swluai puni e twna prophecy khou theilayna, Daniel tuang prophecy theilayna, Gabriel rui na heikum salou khou ne, 62 weeks tang hei, 457 khou tei rui thauna, 62, 7 weeks khatni 62 weeks tang hei Jisu Khrista ta tei swluai puni, tabui ganv khou ta tei swluai puni twna sa bo. Mi ganv ta tei sa makmei hu khou 62 weeks twna samei hei zaeng azuh bo, 434 days e, 62 weeks hei 434 days re. 434 days hei year day principle khou pa pat de re tw tuang nai thei, 434 years twna pa pat ni. Heikum nga le ki, verse 27 pa pat makmei hu khou, after 62 weeks, Jerusalem temple, 62 weeks tang, verse 26 khou theilayna, 62 weeks tang, 434 years, aniu guay rui na 457 BC khou tei rui thauna, aniu pa pat re tw tuang nai thei, pa thau e tw tuang nai thei, 434 BC, 62 weeks tang hei akum sw bo tiki, 70, Jerusalem temple ta tei swluai puni, sw kamut kamai puni twna prophecy swna tiilou da the. Mi hei 70 AD khou Jerusalem temple ta tei ni swmulou dat khum the. 62 weeks tang, mi hei 7 weeks plus 62 weeks tang twna sa tuang e. Verse 27 pa kai khou, dihsinpou tei tingkum chanei thu meic mpeyna le twna ntipmei latding sin puni. Kumna mi ganv kapek akhat tuan kan pwkhou kamei rui khengmei khatni puat kat tiimei nthek kan puni. Karaeng kadangmei puat ravkai tuang kauhliangmei bam khou lou puni. Kumna hei tei loumeipu tei Ravguangc rui kakhang chamdaloumei luaimei tei kakhou tii ariulou maksan hei tei mi khou tei nai bam puni. English la thang ni pa da khou, Then he shall confirm a covenant with many for one week, but in the middle of the week he shall bring an end to sacrifice and offering, and on the wing of abomination shall be one who makes desolate, even until the consummation which is determined is poured out on the desolate. Middle of the week, middle of the week twna sa thei, hapta akhat khou hei zaeng azuh nai bo. Zaeng chanei nai. Heikum e tw tuang nai thei thu, tingkum chanei, hapta akhat khou hei tingkum chanei swna nai puni the, year day principle theilayna. Hapta khat khou hei zaeng chanei nai the, zaeng ta tei hei zaeng neih khat hei year day principle khou theilayna tingkum twna sa the. Heikum e tw tuang nai thei thu, tingkum chanei twna sa e. Tingkum chanei tuang middle hei tabui sa bo. Tingkum chanei. Seven. Seven tuang half hei tabui sa bo. Three and half puni the. Mi zaeng rui na, mi half tang hei, three and half tang hei Jisu Khrista hei thei puni the. Jisu Khrista hei cross khou kata tei hei suai puni the twna prophecy khou, middle of the week, mi tang tei kamei Jisu Khrista hei thei puni twna salou khou de. Aniu ai ruina 457 BC khou ruina 7 weeks and 62 twna aniu ai pa riu puni. Verse 25 khou pa kai e tw tuang nai thei, 7 weeks khatni 62 weeks twna sa kan e. Tabui zaeng Gabriel ruina 69 weeks twna direct sa mak tuang cho, 7 weeks and 62 weeks twna Gabriel ruina sa tuang cho. Conclusion khang, tabui zaeng Gabriel ruina 69 weeks twna direct sa mak nga liki, 7 weeks and 62 weeks twna tabui zaeng sa tuang cho tiki, 7 weeks hei zaeng azu nai bo, 49 days nai. 7 weeks hei, 49 days into year pare tw tuang nai the, 49 years e. Mi hei tabui ganv dak cho, 49 years hei Jerusalem kaidai reng, Jerusalem rakai hei kasiam thau dammei tuang ganv dak the twna sa e. Heikum e tw tuang nai the thu, 62 weeks hei thu tabui ganv dak cho tiki, 62 weeks hei 434 days nai. 434 days into year pare tw tuang nai the, 434 years nai puni, year day principle thei lai. Mi hei Jisu Khrista guang puan nimei tuang, 62 weeks tang Jisu Khrista guang puan puni, khatni Jisu Khrista hei thei puni twna sa khou de. Mi hei 62, 7 weeks hei tabui khou nganvlou bo, 457 khou ruina pa thau e tw tuang nai thei, 7 weeks hei 49 years nai. Mi hei 408 BC khou hei 7 weeks hei nganvlou puni the. Heikum nga liki 408 BC khou ruina 62 weeks, 434 years, 408 khou ruina pa thau e tw tuang nai the, tabui ganv khou nganvlou bo tiki, 27 AD khou pa thau puni. Aniu ai ruina chapter 25 khou tabui sa bo tiki, Know therefore and understand that from the going forth of the commandment to restore and to build Jerusalem unto Messiah the Prince. Messiah the Prince twna samei hei Hebrew lat thang Messiah twna samei hei tabui cho tiki, anoint, thau tailoumei twna aniu ruang la han pung the. Thau tailou puni twna sa e. 62 weeks hei luai kanpui ganv, luaipui ganv hei tabui ganv cho tiki, 27 AD the. Heikum nga liki verse 25 khou thei layna, Jisu Khrista ta tei hei thau tai puni the twna sa khou de. Tabui ganv khou tiki 27 AD khou. Aniu ai ruina New Testament khou pakai e tw tuang nai thei, Mark 1 verse 15 khou bam nu e, pakai e tw tuang nai thei tabui sw bo, tabui sa bo. Jisu Khrista ta tei hei, Jisu Khrista mbou khou, Bumaengh Nthanmei, Bumaengh Nthanmei aphina swna kaina kabou khou kaina tawlou e twna sa. Mi ta tei hei, Bumaengh Nthanmei ruina kata tei thau tailoumei tuang khang ganv khou the twna sa. Aniu ai ruina thei gay khang, Mark 1 verse 15 kiu ni pa zauc khou. Mark 1 verse 15 tabui ta tei sa bo zauc khou. English la thang pakai puni. Mark 1 verse 15, and saying, the time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the gospel. The time is fulfilled. Tabui ganv ta tei fulfill sw the twna sa bo. The time is fulfilled. Repent twna sa bam e. Time is fulfilled twna sa bam hei tabui ganv ta tei fulfill twna sa bam tu. 62 weeks ta tei hei, 62 weeks hei luai the twna sa tuang e. Tabui ganv khou luai bo, 27 AD khou, Mark 1 verse 15 khou, Jisu Khrista duilup khang guangpui ganv khou tei sa khou the. Mark 1 verse 15, mi hei Jisu Khrista duilup e tuang kaganv ta tei the, 27 AD. Heikum nga laki 7, 1 week twna sa khou the. 1 week, 27 khou ruina 1 week twna sa e thei 7 years pakai de khou. 7 years into half pakai de re tw tuang nai thei tabui pakai bo, 31 AD. 31 AD khou tabui sw bo. 31 AD khou ta tei hei Jisu Khrista ta tei hei cross khou swluai kan the. Mi zaeng ruina 27 khou tw ruina tingkum 3 and half years paku e tw tuang nai thei 31 AD puni the. Mi zaeng ruina Jisu Khrista thei puni thi de twna sa bammei hei ni charap 27, verse 27 khou pakai e tw tuang nai thei middle of the week twna sa e. Middle of the week hei tabui sw bo tiki 3 and half years the. 27 AD khou tw ruina 3 and half years paku e tw tuang nai thei 31 AD the. 31 AD khou Jisu Khrista thei the. Heikum nga laki 34 AD khou 7 tingkum akhat twna sa e. 27 AD khou tw rui thauna 34 AD hei tabui gap nai bo tiki 7 years nai. 7 years hei hapta azuh bo. Year day principle khou theilayna mi hei hapta akhat the. 34 AD hei tabui kaganv cho tiki Stephen ta tei tauh kuam luaimei tuang kaganv the. 34 AD hei mi 34 AD hei tabui mark sw bo tiki 70 weeks for the Jews, 70 weeks nangniw guay khang, 70 weeks Jewish mei khang kaganv tiiloumei tuang kaganv dak ti de twna sa bammei ta tei 34 AD khou nganlou the. Mi zaeng ruina atheist, rav ta lwm makmei azuh khatni Jisu Khrista ta tei lwm makmei, Jisu Khrista ta lwm makmei azuh, rav mak ge twna lwm bammei azuh guay ruina debate sw kho twna sapui ganv khou mi tuang prophecy hei debate swpui ganv khou kaniw guay khatna sina answer mak kan the. Akhatni aniw guay ruina Jisu Khrista ta lwm makmei khatni rav ta lwm makmei nunc guay ta tei gaychamv dinc kho tw tuang nai tei tabui gaychamv hei gay liang bo tiki mi tuang Daniel chapter 9 hei gay liang e twna sa khou de. Heikum nga laki aniw tuang uza ruina ni akum sa bo, aniw ta question thanpui ganv khou prophecy akhat sa o, Jisu Khrista guang puan puni twna samei tuang prophecy, tabui tuang book khou prophecy hei tiilou bo twna sa khou the. Aniw ruina daw khou the, Isaiah twna sa the. Lan de twna sa khou the. Isaiah khou ni Jisu Khrista guang puan nimei tuang prophecy hei nai de, nai de, chum de. Tiki tabui zaeng kamei lan e twna sa tuang tu than de, tabui ganv khou Jisu Khrista guang puan puni twna prophecy tiilou bo, Ezekiel twna sa the aniw e. Kum guay chum de, Malaki, Malakai, sa patmei guay chum de, chum de tiki kamei ruina lan e twna sa khou ne aniw tuang professor ruina. Nangniw guay ruina answer daw rey liang namei thu tabui tuang book ta tei daw rey liang na cho tiki Daniel twna sa nai. Daniel chapter 9 hei nthuk liangmei khatni clear sw liangmei Jisu Khrista mi tuang kaganv dak khou guang a duilup puni twna saloumei tuang prophecy hei charap 27 AD khou kamei guang a duilup puni khatni Bumaengh Nthanmei ruina kata kaina lamluailou puni twna sa bammei tuang prophecy hei charap rapmei tuang prophecy hei Daniel chapter 9 khou nai the. Akhatni Jisu Khrista tabui ganv khou guang theiclou puni bo, 31 AD khou guang theiclou puni the twna prophecy khou hylou tang the. Daniel chapter 9 khou baihmei tuang prophecy khou hylou mak e, Daniel chapter 9 khou hylou e. Heikum nga laki Stephen khatni Jewish mei tuang, Jewish mei nunc guay khang, nangniw guay khang tamloumei tuang ganv dak ti de, Israelmei nunc guay khang tana gaychamv hei dincna bam u de, Zentelmei nunc guay khang dinc ta riu de, Samaritanmei tuang bam khang dinc ta riu de twna sa bam hei tabui zaeng rui tu tw tuang nai. 70 weeks, 70 weeks hei Jewish mei tuang kaganv, Jewish mei nunc guay khang tiiloumei tuang kaganv ta hei luai makpui zaeng khou ruina 70 weeks prophecy hei ni 34 AD khou luailou puni thi de twna sa bammei hei Daniel chapter 9 khou na de tiilou. Mi zaeng ruina mi tuang chapter hei, Daniel chapter 9 hei aniw Christianmei akhat swna thay mak ge tw tuang nai thei aniw guay khang kungsimei tuang thay mak nuh makmei tuang prophecy e twna azat thang ruina heikumna salou ni. Kalam tu Jisu Khrista mi tuang kaganv dak khou hei guang puanclou puni, guang a baptize sw puni khatni mi tuang khuang ganv dak khou hei kamei hei guang a theiclou puni. Akhatni kamei ruina, nthanmei bam khou ruina tingkauh kai ra, tingkauh ravkai thangc nthanmei bam khou ruina nthan liangmei bam thangc gut puni, twna saloumei tuang hei tabui bam khou phang bo tei Daniel chapter 9 khou tei phang. Mi zaeng ruina mi tuang chapter hei nthukna kathayna kaganv lana thay bam khou twna kariatlou ni. Tau thu Daniel laipu sakeumei luailou the. Kinglou bammei, kathaylou bammei nunc guay ru khou Ravguangc ruina siam tiiloumei sw diu.